A dɔn win, a dɔn win. Yu nɔ win, yu nɔ win, yu nɔ win. Yu nɔ win, yu nɔ win. Yu nɔ win. If na so nɔmɔ, a nɔ de ple. A beg, bo, ple. Nɔ, a nɔ de ple, a nɔ de ple. A beg, bo, ple. A dɔn win di tin, se a dɔn win. If na so nɔmɔ, a nɔ de ple. A beg, bo, ple. A dɔn win, a dɔn win, a dɔn win. A dɔn win di vidio so. Yɛ, a dɔn win. A se yu de lay, bo, na so yu de ple. Infakt, a nɔ de ple igen sɛf. Fɔ wetin? Di mama se we san go dɔŋ, mek a tek wan bokit, a go gɛt wata kam. Bo, luk mi, bo, bigful de pan yu. We di san nɔ kɔmɔt bifo yu de se san go dɔŋ? Luk am. Dis? Yɛs. Na san dis? Yɛs. A, kres de pan yu. Nɔto mun yu de si so we yu de go tɔk se na san? Mauro, na so yu de si mi? Bo, na mun, bo. Mauro, na so yu de si mi? Bo, na mun. Na san. Bo, na mun, bo. Mauro, dis na san. Na mun. We yu na bigman bifo, mek a nɔ tɔk to yu. Yu na smɔl man, smɔl ful. Na mun. Bɔt naw yu luk, de go si di mun, yu de go tɔk fɔ se na san, na bigful de pan yu. Mauro, kam, Mauro, kam, Mauro, kam. Fɔ wetin? Ɔnkul, aftanun. Yɛ, aftanun. Oke, bro. Ɔnkul, dis na mun ɔ na san? Na dis bigful bɔbɔ ya. A se di san dɔn kɔmɔt, so a tɛl am se na mun. I de go opin mɔt tɔk fɔ se na san. A fɔ dɔn lik yu slap. Una nɔ fɛt, una nɔ fɛt. Tɛl mi ya, if na mun ɔ na san. Una nɔ gɛt prɔblɛm de. Mi we una de si so, I study geography. I study about climate and not weather. Actually, mi na strenja na ya, oke? A nɔ no if na di mun dis ɔ na di san dan de. So a go want lɛ una fɛn ɔda pɔsin, lɛ una aks am if na di mun ɔ na di san dis. In go tɛl una bɛta, oke? Tek on the hammer, ya. Luk aw, bigful, bigful man.